راجدھانی دی کہاݨی۔ دوستو، چھٹی دا ݙیہاڑ ہے، گھر ٻیٹھے ہیں۔ اڄ ڳئے کینھسے، ایں ڳالھوں اڄ راجدھانی دی کہاݨی تہاکوں اتھیں ٻیٹھے ٻیٹھے سݨویندے ہیں۔ اسلام آباد دے وچ جیڑھی وݙی تے اہم خبر ہئی، او اے ہئی کہ حکومت نے کمیٹی بݨا ݙتی ہے بالآخر اسپیکر ایاز صادق نے، جیڑھی مذاکرات کریسی پاکستان تحریک انصاف دے نال۔ ایں کمیٹی دے حوالے نال ٻہوں پہلے دا ڳالھیں چلدیاں پیاں ہن، کمیٹی بݨسی نہ بݨسی۔ ہک ݙینہہ پہلے جیویں تہاکوں میں ݙسیا ہا، ڳالھ کیتی ہئی بیرسٹر گوہر نے کہ کل تک کمیٹی بݨ ویسی تے ول مذاکرات وی شروع تھی ویسن، اونویں تھئے۔ بالآخر اسپیکر نے کمیٹی بݨا ݙتی ہے تے اوں کمیٹی دے وچ جیڑھے دوستیں کوں، جیڑھے لوگیں کوں شامل کیتا ڳئے، جیڑھے سیاستدانیں کوں شامل کیتا ڳئے، اوندے وچ اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ، عرفان صدیقی، اے تاں ہن پاکستان مسلم لیگ ن دے، راجہ پرویز اشرف تے نوید قمر صاحب، اے ہن پاکستان پیپلز پارٹی دے، خالد مقبول صدیقی صاحب جیڑھے ہن، انہاں کوں شامل کیتا ڳئے، اللہ تہاݙا بھلا کرے، ایم کیو ایم دی نمائندگی واسطے۔ تے علیم خان صاحب جیڑھے ہن، انہاں دی وی اپݨی جماعت ہے۔ تے جناب چوہدری سالک حسین صاحب ق لیگ دے ہن تے خالد مگسی صاحب کوں، باپ پارٹی دی نمائندگی کریسن۔ او خالد مگسی صاحب جیڑھے ہن، بلوچستان توں ہن، باپ پارٹی دے اڳواݨ ہن، رہنما ہن۔ انہاں کوں کمیٹی دا ممبر نامزد کیتا ڳئے۔ ہݨ کمیٹی تاں ڳئی ہے بݨ، ہݨ مذاکرات کݙاں تھیندن، کݙاں نئیں تھیندے، ایں بارے اچ خبراں آ ویسن۔ ایں توں علاوہ جیڑھی ٻئی خبر اڄ دی ہے، او کلھوکی جیڑھی خبر چلدی پئی ہے، او پاکستان تحریک انصاف دی اپݨی ہے۔ پی ٹی آئی دے وچ جیڑھا ہک معاملہ چلدا پئے کہ پی ٹی آئی دی نمائندگی سوشل میڈیا کرے نہ کرے، تے کل ڳالھ مہاڑ دے وچ عمران خان صاحب نے اپݨا ٹویٹر تے ہک بیان وی جاری کیتے تے نال جیڑھا ہے عمران خان دے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٻاہر توں چلدے رہسن۔ اے ڳالھ وی کل انہاں دے وکیلاں نے، خاص طور تے شعیب شاہین نے، سلمان اکرم راجہ وغیرہ نے وی ڳالھ کیتی ہے تے انہاں دی جیڑھی ہمشیرہ ہن علیمہ خان صاحبہ، انہاں نے وی آکھیے کہ جیڑھے اے اپݨا ممبران ہن، اپݨا سوشل میڈیا چلاوݨ والے خان صاحب دا، او اوہی رہسن۔ فواد چوہدری صاحب اعتراض کیتا میڈیا دے وچ کہ خان صاحب دا جیڑھا سوشل میڈیا ہے، اے چلاوݨا چاہیدے اپݨا پاکستان دے وچ لوگیں کوں۔ بیرون ملک اے سوشل میڈیا جیندے لوگیں دے ہتھ اچ ہے تے اے خرابی پیدا کریندن۔ سوشل میڈیا دے وچ جیڑھی زبان استعمال تھیندی ہے، او زبان عمران خان واسطے مسائل تے مشکلات دا باعث ہے۔ ول صحافیاں نے ڳالھ کیتی ہے، علیمہ خان صاحبہ توں سوال کیتا فواد چوہدری دے حوالے نال، تاں علیمہ خان آکھیے کہ فواد چوہدری دا پی ٹی آئی نال کوئی تعلق ہے نہیں۔ کل یعنی کہ چھݨ چھݨ دی ملاقات یا جمعے والے ݙیہاڑ دی ملاقات دے وچ خان صاحب نے وکیلیں کوں واضح کر کے آکھیا ہا کہ فواد چوہدری دا پی ٹی آئی نال کوئی تعلق ہے نہیں تے پی ٹی آئی خواہ مخواہ جیڑھا ہے ایویں فواد چوہدری پی ٹی آئی دا بݨݨ دی کوشش کریندے پئن، او ہمدرد بݨݨ دی کوشش کریندے پئن۔ اگر او پی ٹی آئی دے ہمدرد بݨدے وی ہن تاں انہیں کوں چاہیدے کہ او ایہو جئی بیان بازی نہ ݙیون جیندے وچ پی ٹی آئی دے لوگیں کوں شک تے شبہ پووے، پی ٹی آئی کوں آپس دے وچ جیڑھے بھڑاوݨ دی ڳالھ کریندے پئن، اے حق کوئی نی فواد چوہدری دا کہ او پی ٹی آئی دے لوگیں کوں آپس وچ لڑاون، بھڑواون۔ فواد چوہدری صاحب دا وی بیان آئے، اوں آکھیے کہ عمران خان دے سوشل میڈیا اکاؤنٹ توں نہ میکوں کوئی مسئلہ ہے تے نہ ہی اسٹیبلشمنٹ دے سیاسی کردار تے تنقید کرݨ نال میکوں کوئی مسئلہ ہے۔ میکوں مسئلہ جیڑھا ہے شہیدیں دا مذاق اݙاوݨ تے پاکستان تے پابندیاں لواوݨ دی جیڑھی کمپین ہے، میکوں اوندے اتوں لازمی مسئلہ ہے۔ اے تمام لوگ تحریک انصاف دی اوں مخصوص لابی نال تعلق رکھدن جیڑھے عمران خان کوں جیل اچ قید رکھ کے سیاست تے پیسے نال پئے کھیڈدن۔ تحریک انصاف کوں انہاں تمام لوگاں دے اثر توں ٻاہر آوݨا پوسی۔ تے عمران خان دی رہائی وی اوں ویلے ممکن ہے۔ اوورسیز پاکستانی تے پاکستان توں آپریٹ تھیوݨ آلے او اکاؤنٹ جیڑھے علیحدگی پسند تے پاکستان دشمن لوک چلیندے پئن، انہاں نال قطع تعلق پی ٹی آئی دا کرݨ لازم ہے۔ تحریک انصاف دی جیڑھی نومولود قیادت ہے، جیڑھے عمران خان کوں جیل اچ رکھݨ دی سازش اچ ملوث وی ہن تے مائنس عمران فارمولا چلیندی پئی ہے اے قیادت، ایندی تبدیلی وی ناگزیر تھی چکی ہے۔ اے جدوجہد ہݨ اڳلے مرحلے اچ داخل تھیسی تے عمران خان توں اڳلی ملاقات اچ کمپرومائزڈ قیادت دی تبدیلی دا میں مطالبہ کریساں۔ اے سئیں فواد چوہدری صاحب نے حال حویلہ ݙتے۔ فواد چوہدری نے ایں موقع تے جیڑھی وکیل قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف دی، خاص طور تے شعیب شاہین، سلمان اکرم راجہ، سردار لطیف کھوسہ، انہاں کوں وی کڑی تنقید دا نشانہ بݨائے تے انہاں نے آکھیے کہ بھئی اے کون لوگ ہن جیڑھے پی ٹی آئی تے قابض تھی چکن تے ول کجھ یوٹیوبر کوں وی تنقید دا نشانہ بݨائے فواد چوہدری نے تے کہ او جیڑھا ہے خان صاحب کوں محض جیڑھا ہے کمائی دا ذریعہ بݨائی پئن۔ خان صاحب انہیں واسطے جیڑھا ہے ڈالر کماوݨ دی ہک مشین ہے، ٻیا کجھ نہیں۔ او خان صاحب دے ہمدرد کوئی نی تے ایویں خواہ مخواہ دی تنقید کریندے پئن۔ اے سئیں راجدھانی دے وچ اے ساریاں کہاݨیاں، اے ساریاں ڳالھیں چلدیاں پئن۔ اے تہاکوں میں ݙسین۔ مذاکرات جݙاں ہݨ شروع تھیسن، ایندا حال حویلہ وی تہاکوں ݙسسوں۔ اڄ چھٹی دا ݙیہاڑ ہا، کتھے نسے ڳئے، اتھائیں دھپ سیکی سے، دھپ لوائی سے تے ایں دھپ دھپ دے وچ اجازت پئے منگدے ہیں دوستو۔ میݙا اے ولاگ جیڑھا ہے تساں شیئر لازمی کرݨا ہے۔ اگر تساں یوٹیوب تے ݙیہدے ٻیٹھے ہو، فیس بک تے ݙیہدے ٻیٹھے ہو، ٹویٹر تے ݙیہدے ٻیٹھے ہو، اے تریہیں جائیں تے شیئر دا آپشن موجود ہے۔ شیئر کرو تے نال شکریہ دا موقع ݙیو۔ اڄ دی حاضری اے قبول کرو، رب سوہݨے دے حوالے۔